Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ad nkemmel, bien sûr, d tedyanin surnaturelles dagi-nneɣ. Tagi, ini-k, teḍra d yiwen dagi di Bgayet yettẓalla. Ini-k ibedd-as-d nnbi deg lemlam n dagla-s, di la vision n dagla-s. Ini-as ad truḥeḍ ɣer leflan, yefka-yas-d isem. Yerna-yas-d l'adresse-is dinna deg Wehran. Ini-as ad truḥeḍ ad as-tiniḍ atan yebcer-ik-id nnbi s lǧennet. Comme winna, comme karwayu, ad iruḥ ar Wehran, ad iruḥ ara, d lemlam, Rebbi ur yessuriw ara. Comme yeẓra, qqaren-ak belli win yeẓran nnbi deg lemlam yeẓra s ṣṣeḥ. Ixemm akka, yexza cciṭan-is, wellah ad ruḥ, ur sɛi d acu ixṣer. Ini-k iruḥ ar Wehran, ar l'adresse-nni akk i yewwet lbaṭima, yesqerb deg tewwurt. Iffeɣ-d wergaz yelli-s tawwurt, anɛam, d acu, ṭṭal ur t-issin. D kečč i d leflani? Ini-s d nekk. Ikumasi win ixelleɛ, d nekk. D acu i d-yeḍra kan mi d-yusa, yesxaṭ. Ini-s ula d nekk n Bgayet, ini-s ibedd-iyi-d nnbi deg lemlam. Ini-as yenna-yi-d aweḍ ar leflani, ata yefka-yi-d l'adresse-is, wwḍeɣ-d ar dagi, yenna-yi-d belli, ini-as atan yebcer-ik-id nnbi s lǧennet. Ini-as tura ad iyi-d-tiniḍ d acu i txedmeḍ, tusma yeggul-as akken s Rebbi, ini-as ar tura ur tekka sya deg-nni, ma tɛettbeɣ-d deg Bgayet armi d dagi, ur yettqerra d acu i txedmeḍ akka armi k-id-ibeccer Rebbi s lǧennet. Après, yeḥka-yas-d winna. Ini-as a wlidi, ur ẓriɣ ara ma d annect-agi. Ziɣ winna yesɛa lǧar-is, ur myussanen ara, ẓer tamdint amek, deg lbaṭima akk i yeẓḍan. Yemmut yiwen n lǧar-is, yeǧǧa dderya-s tamecṭuḥt, tameṭṭut-is bien sûr ur txeddem ara. Netta wagi amek ixeddem, d axeddam meskin ccehriya. Talmuhli karwayu d aɛruyagi-inu. Axeddam icehhiy, yal mi ara d-ixelleṣ, ad d-iddem, ad ifreq la paye-nni n dagla-s, ad yeǧǧ kra deg lǧib-is, ad d-iddem tabrat, ad iger nnefṣ-nni n la paye daxel-as, ad yaweḍ ar tewwurt-nni n lǧar-nni-ines i yemmuten akken, ad isqerb deg tewwurt, ad yeǧǧ l'enveloppe-nni kan akken iṣurdiyen daxel-as, ad iruḥ, nnig-sen i yezdeɣ, ad iruḥ ad as-iwen, ad d-isṭuṭuc akken ur t-id-iẓer ara lebɛaḍ. Alma yeẓra tameṭṭut-nni terfed l'enveloppe-nni, tekcem s axxam, d amek ara yuɣal. Yiwen ur t-yesseɛlem, yiwen ur yeɛlim, ala gar-as d Rebbi, annect-agi ur yesseɛlem ara ma axxam-is belli ixeddem taluft-agi. Armi d asmi yewweḍ wagini n Bgayet, yeḥka-yas-d akka tamsalt-agi-nni. Newweḍ-d ad teẓrem, yeɛni lɛibad i yellan karwayu, lɛibad i yellan dɣa ččuren ulawen-nsen d Rebbi. Lufan wa yefna Rebbi, lɣaci akka akk tura akkagini, akken i llan lejdud-nneɣ. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.